Local haimena hereu du sap su ri ke le, current sap kai la kau ya. Aimena sap kai lau. Grace Academy ne na mak ge, mendeu puina leine. Nei, a tak tew le. Kena, kechum, tinchi ru, medai mapalui. Bak ntau da la re. Nda tui tui meza tui da re. A ba kak che, ka lu ra nui. A ba kak che, ta na ba kuan che ra kau. Ba kak di de na chi wi ta chi pe ra kau ni. A ba kak pat pat gu pat sai sui nangnui ba kau de chi bi nu bi ra kau. Dau e. Chi la le. Dau da, ntau bui da. Na Grace Academy School gene, a pau pe, a kame ba ka pei ge ziu ze Grace Academy ba wa chagam ko ko. Le na sa kaibe gau, gau, gau kai le ya. Ai ne rang ba zane, nang ba kerang kene ne kekeube du pe kuâ seu ma lei mi du. Kena kechum medai, kekeube du seu gum seu ma gau ne lei. Kane, mi ba pa lu kekeu da za, seu kam de lei. Anui kat tew na anui nseu meramme ngau lei nui. Anui lu du ngau pa ku lei nui. Anui zi du seu lei nui. Anui tâtew lu du ngau pa ku lei nui. Zai anui du anui ranchi gu lei nui. Zai anui kat tew ze na politically miran du chi gu, zai herui sie ge du miran chi gu, zai nang ne tew ra kaningbe guâ kansabe gu du nang ranchi tak gu lei. Kacheube kau ga lu sui de nang kau runne, nran bam ba, tew dau dai gu tau gu lau, be du nang nang sui ge lau lau na pat ku lei. Kane kat tew ze na, chi ge du nang ranchi bam gu lei. Nang anui ne kat tew bam di na, meramme ne wang lu ze, heguâ hengeu tew gu lei. Zai anui kat tew ze na, meramme ne michu du nnum tew buibe pat ku lei, azang ma pe bau di ku lei, sui kat tew ku lei, nnum bui lei. Anui kat tew ze na, meramme du kehingbe du ga gu lei. Mi kau runne ne, ai lam de nam chi ge tarik kechum mai i ai ge pat te lei, mi tâtew hangge. Pe ga, kai ga office ge ze, kau chairman peu ne, corona ze hing lei be kau chi ze le. Pelingsing a ze hing lu me lei za. Corona ze hing lei be lei. Mi corona hing ne mpia da kau lei. Haimena herua di da sa, hing du ga lei sui. Mi corona hing bi da ga herua bam nung ta ka da sa lei, tun chi lau lu ta ti ti kau de anui le. Aigum ze, zai anui pe bau herua de sa, misuibe du ntuang keu, success tewbe, herei dui lube du, kin tew lei. Zai anui kat tew ze ne, anui dage hingnam ibe ramme ze, wangbe du priak sei ra du, kibi, kibi, kibi ze, chine ke kat tu kecheu helei ze, anui dibi, dibi su lei. Chiziegene, namai anui mendeu puiname kat tew de lei. Puina kat tew de lei. Miramme ne, mpa lui lei, mpulua lui lei, peuna lei kau, ne ramme puina kau sui. Puina rei ba si lei. Puina kaseube, pe pui dagene motherland. Pe pui dagene mâ leine lungwang kau, lungkeu kau, hingha pe kau lei. Nai ram puina mâ ne, hingha ze, hingnam, kedi keti tewbe ge du, zai ziemmena riak du, kipat ze hingha ze, lungpat ku lei ze kaheguibe ziegene, anui ne, peuna du tew mak lei. Mendeu lui du tew mak lei, kane mendeu puina tew de lei. Puina tew lube gu rimba lei ze, anui chî mi ze chî bam ke lei. Rasam Ecclesiastes medai gu kereu ze kena gene, ziemmena hangkat rune dizai ne, miramme ne dui ndi gu lei. Kane, hangna dizai ne, kat-kat ze, nga ze, nggi ngam dui lei. The cord of three strands is not quickly broken. Heria, riana rune heneube mak ze, riachum heneu lube ria ne kathara chak tap lak lei, kacheu lei. Chine, riachum ze, ndaikau kau ria laube ze, anui puiname, kat-kat tu heruaibe, ria kena, heruaibe ge, Hera Tingwang ne, henui du, ngua teribe ze, puiname kaheruame bau bau na, zai, Tingwang teri gai ze, riachum Tingwang ne ngua teri lu ze, heneu dibe ria, kat tewbe ai ze, mi ne du tew'nsia dai lak lei, kacheu lei. Rasam ka'nchibe, katpat kadibe, seualume, lualume, tewmena reige, Hera ne hingnam mai ze, pei tew'ntip kaibe peichang lau. Anui kat tewbe kaseube ze, meram ne tew lei, lei zene tew ku ma lei. Mpa lui tew da ze, mpulong lui tew da ze, tew ke lei. Aseu ku ma lei. Intentionally, anui ai kat tew sing la lei. Tew ra nang lei. Tew lei. Aseu ze, kechingme dui, hesua tatpat ze, tewbe kau lei. Tew ai dezaine, i rabe la lei. Anui puina kat tew zane, anui herei dui gu lei. Heba hangkuang gu ze, kat kat chu nga dezaine, ngam dui lei. Hangkat ren pau tai lakbe, hangna ne pau di gu lei. Hangkat kau keu gu mai ge, tei suai hang gu lei. Kaseube ze, anui lung ge, minlung mik ge ngau ka lu ze, tew aibe kau lei. Kane hangsame ne, puina kat tewbe ze, hezau bung sa kan samme lu puina kat tewbe kau lamui lei nui. Namai kechingme dui de ling ai de kaibe puina kat tewbe. Timeless unity kaseube ne, petun gai ta di ze kat tew bam ra, Hera wangkeu mak tane, kedei perei, hemi tau tane, hedui lua tane ge puina kat tew ze, kat tew ze, anui ne cham dai lak ke lei ze bam ra hangge kechingme dui ne sap kaibe gu samria, aize. Anui agreement, anui lungsui ge mendeume lei, mendeu puiname lei. Kaseube ze, anui sap ra hang ze, intentionally, anui sap kaibe kau lei. Chidaze, anui puipeume ne, i ra ge rabe hang ziegene sap kai dibe gu samria, kat tewbe du ze, namai chau gume kanggibe kau ane, tesiang gie de lei nui. Puina gu Jubilee tew lei be ze, a kia tew mak gu lei, mui sui ning tew lau kaseu ku du seu lei. Ai puina kechingme ne samria kai dibe, sap kai dibe, sam aize, chau lau nang hei ra hangge. Nang chau lau kareziebe tei lu ze, tew nei, tew lau, tew rang ta lau ze, sap gi bam ra hangge chau lau. Nggi ze, nrei pe ram ra hangge nang chau lau. Mi dage du rezie ga lei nui. Kechingme dui sap kaibe ze Tingwang peu ziegene sap kai dibe kau lei. Chidaze, peting peta ze puina kat tew bam ra hangge sap kai dibe samria aize, tei tip lume, kat tewbe gu hingnammibe lu tau gu lei. Deu zie tewme dui, kahingnamme lu rabe ke lei, Hera kesiang lu tau gu lei nui. Aize, kechingme ne, helung wangchang ze, sam pat kai dibe, sap kai dibe, sam aize, anui tei mi ke lei, kaseube du ra ngai lei. Namai, anui ne, leadership, puina gu level ge du, kelua kelua unit gu level ge du, pastor hang mei, youth club president mei, village authority chairman, secretary mei, cham chambe leader hangge mui tei tew ra hangge kelang aibe du dau gu lei. Chi kelang aibe dui ze, pechâng pesin perin tew ze leader pungwangbe dui ze, nang ning singpeu ne pung dai, pung dai ma bam dau gu lei nui. Kane, nang ning ne, nang kaningbe peu ne Hera tâtewbe mak, nang kaningbe peu ne leader pungbe mak ze, Hera ne kelang aibe peu ne pung de lei be chi lu ze, anui, penui hangge kellum kie ra lei. Mui tei tewme ne, samsa mak a za haimena mau kam mu lei nui. Mui tei tewme ne, sam kanzeibe kibe ketei a za haimena kanzeibe kibe ketat ku lei. Chibe ziegene, kedei a guam gu kareziebe kang da anui gu chi ra lei ze from Bible gene rang lei. Chi rang lei be gum ze, namai anui penui kang de lu ze bam zeu bam gu lei sa, penui kanzeibe kibe tew ra hangge, kellum rabe ze anui tau lei, anui deu lei. Kellum gai mak ge, tiak, tiak. Helung pui du tiak, mang tai du tiak. Chibung kie tau du kau ne kellum sui ni, ma mare kau sui tiak ka ra ne. Ketiakbe ge hingnam ga lei nui. Nang kau ne nang nang tew heba lu ze. Achu tiak la da, ya ti ma. Nang a tiak sang la da, achu ngau lung ze sia ra ka tau kau sui. Hingnam ga kau lei. Zina du ki a tiak pa ne, zina du tew chat pe gu mui ria ku lei se lei. Chidaze, nang gu leaderme, nang ning sing de leibe ne, pehinsang ne pung mak ku lei. Nang nguipeu ne, nang nai kat tewpeu ne, pehinsang ne leader pung mak ku lei. Kane, chige du anui cooperate tew ra lei. Nang society ge, meramme zu kanggibe ne, kie mei, mak ze, ngua kat tewbe gene kie lau. I ra hang ziegene, i ra hang ziegene, pei heu tu lau, kaseube sui ramme la mei ga lau. I ra be leu du, i ra kie dene, heleu du i a, kaseube ramme. Meramme ria keu, haine sam ze ria keu dibe ge, teipang ra hangge, zai panning makbe sam a, panning makbe sam a keling dia kaibe zai ramme du la lei. Chize tâtewme ra hangge, penui ran tew ga kesangbe lamui lei. Chine, anui kat tewbe gu tâtew kak rabe ga, anui aize chi ra lei. The cord of three strands. Aize, anui ngai mak ke lei. Ria kena hene lu na nu na pereng ga sang lei, kaseu ze anui chi ke lei. Nang nai i, kat tew lu be gu runa, peting keta ze, timelessly, kat tew bam la lei. Kane, nang i, kat tew lu be ge, Tingwang teri lu ze, ria sum, hene teri ai di sa, anui dage, kengambe, zai peting keta ze, kat tew bam mak pe gu pumchi, ranchi ze, anui dage ngau lei, lamui lei, kaseu ze, anui chi lu ze, kat tewbe ge, Tingwang teri mak sai, anui kat tew ti ma rei lei, kaseu ze, chi ai mi ke lei. Solomon ne aipau sam ze rau aibe ze, dekau tew lau bei ze, kedeirei ge tâtewbe, kedi kedibe ramme pa tew kam lu de lei, chi de lei. Tew ngam dibe ziemmena gu ranchi pumchi du chi de lei. Kane Tingwang ga ze tew ’ntui ’nrui lak tibe, Tingwang teri makbe ge tew ’nsang lak tibe, tew ’ntui lak tibe ze chi di dege aipau ze Solomon ne rau ai de lei. Ai Solomon ne rau aibe ze pa ningching ne mak lei. Kane pe ringting ge pe thâu singbe ringting, lungtâu lube ringting aize, pei heziemmename leine ne chi lu lau ze Tingwang herui ne ’mpau aibe ze pa rau aibe kau lei. Chine namai anui kat tewbe ze, tew ’ntip ze, sui kat tew ze, anui ketingbe ta lungsam bam mu lei sane, railangbe, anui ki kelak ge tesiebe la mei, kat tewbe la mei. Pe peu tak tew rang tau keube pe na zu lip. Pe peu nai pe na tak tew rang tau keube ze, pe peu nai pe na kilung wang mei ze, mak zai pe pui ne pe peu kilung wang mei ze pe na pa lip. ’Nsam la lu sui, pe ki du hangsam mi ki ne bam bam lei. Mi kilung gene, desiebe, mi kilung gene, kat kat tu nguibe, mi kilung gene, kat kat tu kecheu ai chibe, mi kilung gene, kat kat kuang king ai chibe gene dimchu mak chai. The community, society or organization is initially begin in the family. Anui gu society aize, anui gu pe bau kat tewme bau aize, pe pibang dimchu be zane, puina de lei ze, namai meeting gene puina de lei ze, pe pibang dim ga pe kau mak lei. Puina ze, kat tewbe gu dimchube pibang gene kelak ’nsang ne ge lamui lei. Ane ramme de puiname, kelak leine ge, hangsangme ki ge de sie siabe, na sui ’nsang makbe, ’ngkailakbe bam di zai ne, puina, kat tewbe gu dimchube ze, azang ki ge ’nsang makbe la rei de lei. Puina kat tew ze, tingtie ze, anui sap ku lei zai ne, anui, mi ki hilung kangge, desibe, nguibe, bam ra lei. Pa kenabe ge, anui kat kat chu mi kang tew kam mai ra hangge kanang lei. Azang, ane ram puiname lei, zene, ’mpau ai bam gu sung, a ning me lui sui de, hebe li bam kau sui sang du. Azang a heu ten ta paume, ’mpau du ’mpau la lei, a gume lei bam gu lei. Kane, chize correction tew rabe du, nang gu responsibility lei. Siabe du pei siam lau kai dia kai lu ze, tat ti na nang dage kanggiabe pat mak pei lei de. Zai pa kechumbe ge, unity in church and community. Herakiangna ge du, zai, kelua kesa kerang, tâtew kansambe ge du, anui, nguak kat tewchibe, bam ra lei. Kelak gene dimchu maksa, anui namai puina kat te lei ze teleu bam leu su, ai puina kat te lei bibe ziegene, tâtew ngam lang lei. Keraibe ting ge, Amalekiteme du, Israelme dui kang ne hereitewbe mai ge, Moses, Aaron, Hur penui hangchum ne, dagum tak tew tew laube ze, Moses du hetui, ze ketua bam bei ta na, herei dui bam de lei. Ketua lie lak ti ze ’ngkeu di bei daga, herei dui la bam de lei. Daga, peize ketua bam ze herei dui gene chang ra hang ziegene, petui ze, puan sap ra hangge ’ntu kang kau chu ze, puan sap ra hangge, Aaron nai Hur ne nga ze, herei dui lu de lei. Moses pe ka run lei sa, pumchi bam leu su, rezei bam leu su, chize dui lak ti kau de lei nui. Namai i ne Delhi ge Zeme lei ne gu pastor tew bam leu su, ana ram puiname ne ngai mak ti na, i tew ngam la lei nui. A rangga peu ra se kela lei, a kidong ne su ’nggibe na tâtew ra lau, zai i sawai tau lei. A kilung kang ne su ’nggi bam ne i dagum tak tew tew chi ra lau, ngam lak ke lei. Zai i sawai ra se kela hai tau lei. Chine, a kidongme gau, a pui a peu, a si a kiname gau. Nangnui ne sapdai mak na, namai leader de lei ze, pe suage tau lu nangnui du pie hedau bamme dui kang, penui runne penui ranchi ne tewchi la lei, tew ngam la lei. A kuâ rangbe peu mak ne, mi ne rangbe peu ai lang ne, a sui samai lang ne, nta de lei, a lu ze, sawai de kai te ra ne lei. Zai kenu ge mi kang tewbe kat tewbe ze, nchui ge du, Jonathan nai David nchui ge, anui ngau lei. Pe peu Saul ne, David du tewcha ra hangge, kabe luage, Jonathan ne, David, a peu nang chu tewcha ra hangge tew la de lei, nrei di lau. Pe kang kehungbe peu tewbe ziegene. Mi kang kehungbe tewbe ziegene, peling sa gai lei. Hekim sam rang gai lei. Anui ga mi kang hungbe tewbe ziegene, kemeramme du tiang samai lei. Nzei ni nzei ma. Nang kang hungbe tewme, nang ne chi rabe kat zene. Nang kang hung kesangme de lei di na. Ndeu nda pie ne lau. A za kau ra samam ram suage, mi sa du salia su lau nui. Nang chu karna salia kau lei nui. Aya kampaume se lei na, chai de lei. Sai ma ra ke lei be lau. Chize sepat ti lei na, nang kang hungme tew du lak ge. Aine nang ngua ga kai ne, mâ du sai, mâ du sam, mera mera sam ramme nang suage salia tiak bam di na. Chize nang samsang, pecheu tewbe sam nang sai du lak ge. Nrok tena ta, ai be tau gu. Chi lei ze anui, chi ra lei. Jonathan ne David tu nri ai beibe ziegene. Pe peu Jonathan tai dibe sang, pe na du changbe David ne heguang ki ria hangge luai dai ze. Pe na du changbe teleu mi zun de lei. Keraibe herakiangname dui kang ne, penui ranchi ze sap lube. Macedoniame herakiangname dui kang, penui kelak yi ze penui heura bambe kau mak lei. Penui keni luakbe lei, penui tew luakbe lei, penui ta luakbe lei. Hera ziegene kat tew ze, hera tâtew ze, hesua tat gut ze, hera nge dibe lung ra hang ziegene, i pei gu de lei ze, luakpat ze pei lei. Aseube dege, hera ne hingnam mai bei lei. I â ne, kegame na mak lei ze, hegi ze bambe ziegene, Babilon heguang kedei Tingwang ne tew ngga tuang di lei. Namai anui hegi bam di zai ne, anui dage mai ge tew wang lak ke lei. Kane, anui gu kebambe na ne pei gu kai ze, hera suage tat gut ze, anui lung di zai ne, hera ne anui du teisu gai gu lei. Anui puina kat tewbe ge, Tingwang zu invite tew ra. Tingwang zu anui ruage, nang ne ngua ta tew lau. Nang ne anui gu pampaupeu chang lau. Nang ne anui zu ngua ta tew sam lau ze, Tingwang zu invite tew ra lei. Tingwang gabe gu puina ne, pegi ga lei. Tingwang ze chi makbe gu puina ne, hingnam du pai ra mak lei. Tew kahereube ge mai tau lei. Namai anui, mi ta mengeu sâu kam lu ze, ya puina kat tewbe ziegene wang bambe ze, hezie ngga lau, wa dime du kie lau ze lamui de lei. Kane, chi hezie ngga ai ze bambe leine. Nang gu tewchibe nruk kai bambe leine, nang heu ra nruk kai lu ze namai Jubilee ni ze bambe leine aize. Nde kau hang ziegene lau. Kat tewbe, Tingwang zu, anui ne, Tingwang ne, anui zu pintip kai bei ze, Tingwang ziegene kat tew lu ze, Tingwang gu kahingnambe ba kibe, petun dai mak ze, hingnam periak sei ze, kat tew ntip ze bam chi ra hang ziegene, anui namai ta hang i lei. Jubilee tew lu ze hingnam lu makbe Jubilee tew ra zai ne, heleu kesang de lei. Namai hingnam lu lei bei dage, keduaibe peu lei ze pei lu mak him sang ra. Peran kaibe kau lei nui. Chibe ziegene, kat tew lu gu, anui lungsui pung lu ze. Nchomai namai, anui lungwang dai rabe gane. Anui misam, mimui, melei ria lei ze, ntingbi ze, lungmi ze, lungai kelei kaseube ze, i rang ai nei lei. Keraibe ting ge, Babel Tower, teleu chu mai ge. Tingwang ne hingnam mai bei ze tewchu de lei. Kane penui dage, hegi kaheliabe bam dibe ziegene. Tingwang ne chize tewpang ai bei ta de lei. Anui namai, puina kat tew aibe luage, mâ ibe ramme ntuakeu ze pela ne ntuachu ze bam lu bui lei. Kane chi ntuachu beibe ziegene hera du tuai rabe kelei ge, anui dage kaheliabe, kahegiebe, kedi tewbe pat ti zai ne, hera ne chak keu dai ni gu lei nui. Kedi tewbe, hegi kaheliabe ze, Tingwang ne lu lei be mak lei. Kane, Israelme hangge Tingwang ne, hingde hezai kesangbe pei gai ze, hingnam ibe ramme pei gai ze, Tingwang ne teichu gaibe ze, kautewbe ne lau zane, anui, suikat lungkat tew ze, Tingwang kuapeu ze, pe sam zai ze, Tingwang lun tew ze, Tingwang ning ge lung ze, anui lung ra de lei ze, sap kai beibe ziegene. Israelme hangge hingnam wang lei. Namai ne ramme lei ze, suikat tew ze, Tingwang sam rei lung ge, lung ze, Tingwang sam zai ze, anui lung ra de lei ze, sap kai zai ne, Tingwang gu hingnam ibe ze, anui lung tau gu lei. Kane sap kai lu mak kane, pe zi ne ne, puina kat te lei ze, pe zi hang ne ne tei bam di zai ne, kahingnambe ze anui tau mak gu lei. Jeriko gu hingbi peranchibe, hu dibe, tew kau lube ze, Joshua ne ngau lu ze, tat gu ze tew kau lube ze, chau gu ranchi gene lau. Penui kat tew ze, keneibe ge, hesui nsam ze, hesua tatpat ze tâtewbe ziegene, tew kau lu lei. Anui ne ngau ai ze, mâdau du ta de lei. Ana rampuiname ne mâ du tew gai ra gu ta de lei. MLA du pa gu ta lei, ADC du pa ra gu ta de lei. Ning ai ze ning bing bam lu bui lei. Kane, kat tew lu ze Tingwang dage, hesua tatgut ze, Tingwang ba nzap kai lu ze, mphat dai mak ze bam di zai ne. Ana rampuiname lei ze, kedi kedibe ramme, political officers me ramme, zai gazetted officers me ramme, pela ne pat ra hangge, Tingwang ne, pei gabe lamui lei. Chize, anui, milung heta lu ze, pi pen dui mak ze kena tai runne pie lu ze, ne ka gu situation runne pie lu ze, milung chei di ze ne, chize ngau mak gu lei. Pelama, Hera gu hingnam ngaube zane, the blessings of God comes to the people who are confident enough in the word and his promise. Tingwang ne samria ga dibe pe sam, zai pe gu samria ge, nnum tew ze, hegui kuâ bamme hangge kahingnam ne wangchang kau lei nui. Nnum sia dime hangge, hingnam wang kau ma lei. Ning kategeime hangge, kahingnam, ntui kanribe, wangchang la lei. Chidaze, namai, Nehemia ne, Jerusalem gu, keri pang dibe, teleu chu dai namai ge. Daigum tak tew ze tewchu lau, tew ngam lu lau, seube ze. Suikat tew ze, Hera dage ngiu lu ze, tat gu pebe ziegene, tew ngam lu lei. Nehemia ne kelum, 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 kelum lu ze, Tingwang ne rang gu direction lei gum ze tat gu lei. Kakelumbe ne rai lei. Kerai mai ge, Pentecost mai ge. Peter ne, rasam saibe ze, rui kekie kum lu lei. Chipau ze du, penui ne, kelum, kelum, kelum lube chang ne, nchat kakpi, 30 minutes, rasam paube ze, rui kum lei. Namai ne, anui ne, minute kereu, minute mengeu kelum mai lu ze, pung kat pung na rasam sa ra ka lei. Chize, Tingwang ne lunei mak bi de lei. Chidaze, anui puina kat tewbe, peting peta ze, sau dai mak ze, zai, kedeiperei kelung tâne ge, kat tew ze, herei dui ze lung lei zane. Anui, kat tew ze Tingwang du nggui nsamrap kai ke lei. Anui kat tewbe ge peize Tingwang ne pampau chang ra hangge, pei wai ke lei, pei gut kai ke lei. Zai Tingwang sam nzai lu ze, keneibe kanumbe chuk tibe gene, Tingwang du nggui lu ze, kakelumbe ze, miphaime ni tei sau mak ze tei bamme gum ze, kakelumbe ne miphaime ni chang ze, anui tei ze, tat bam ke lei. Dizai ne, namai anui kedime ga lei, puina tei nsap kai rabe kau ga lei ze, milung hereu bamme ze, nchumai namai ge, kedi kedime ramme pat ze, puina tei nsap kai di gu lei. Anui puina kat tewbe ai ze, lok kat, kedeiperei ziemmena ngaube hangge tewbe mak ta ze, peting peta ze, kat tew ze, Hera ngeu dibe du ra, kedeireibe du hezu di ra hang ziegene, anui kat tew lu ze sap bambe luigum ze, anui sap mi ze bam ke lei. Chaugume, nzimai damai ge, puina kat tewbe ze, pe gi ga lei ze nang lungge ning ai bam ze ne, ning de si ai lau. Kat tewbe ai ze, anui nta hu ne mak lei, kane Hera ne du lu nei lei. Kenu ge Hera sam kiabe peu ne, kia gai dibe gum ze, nangnui kekat tu kesiabe ne kesiabe hang peiria se lau. Kekat tu ngui bam lau, desei ra hangge tei bam lau. Hangkatpeu pe lumpum zai ne, hangkatpeu ne kamai ze kiam ai lau, teleu ai lau. Sia zai ne, siabe ne peirui mak ze, kibe ne peirui ge ze, kekat ze herui ze, kekat pi pei pa ketua ze, kekat ze tei ketua chu ze lung lau ze, Hera sam ne rang ai lei. Chize de lei, namai anui puina kat tewbe ge tew rabe ta ze, pa kechumbe John, pedum medai ge rang ai lei. Aname ramme ne, samsang kanzeibe ge, lung ze kibe kanzeibe tew bambe, chî lube perei, a sui kangkeube ga de lei, se lei. Chize namai, ana ram puiname kanzeibe kibe tew lu ze, Tingwang suigut tew lu ze, kat tew ze Tingwang gu hingnam ibe lu ze, lungtua su si ze bam ke lei, sebe ze rang ai lei. Sewe lume, lugai lume, tewbe na rege, Hera ne hingnam ze ting tewbe peichang la.